Angu mbuhangu, dangu riki mata ba yeti nda, ba tapatua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi tadiha na pulu na i Miri, mala nda tamaya. Mala nda pandung langu, Dou Miri Ala Ama ma, maninggau la awangu majangga. La rehina iana Miri, mbuhang manya ka la patingu rongu na pulu mu, pia ka li panaungmu. Mata rua, na ngau matuamu. Na maninya la eti la kanandingu ma la rehina iana. Hi lupangu na pulu na parongu ma la rehina iana. Yeti uyaka na makapiku karamanu ukama. La anda luri ma haatu haatu. Rupia ka rou Miri, ningga makala wanjir la patingu rongu na rupia ka li panaung. Amin. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu, na pulu na padihanda la rehina iana welingu la Mika hau, atu na pingina, paihangu la makapatangu, padjurungu la pamonu. Hapanya, apa udu tailu, la mata hau lupa la mata kambulu tailu. Na pamanginji runda, diadu yaka la mata kambulu dambu. Namuana, na pakumatanya ka na padaingu lai nuna hau banjaru na makaraha etina, mamonunya na pandulangu. Hapanya, na kaudu tailu la mata kambulu dambu. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. La kalibaru bidi tau ndumana la papalaku ya na madangu, nggabaluna mbundaba na pangala nda na malundung ma. Yaka na palaku ya na mahamu. Na paniya na, ia ya na mandungu la pangalanya mbundabana na mahamu hanggangu la dangga angunda la padaunya la nggabalunda. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na hilu na majangga, na mahamu na pakihanda, na hadana, ba na mandungu na paniya. Ba biri papindinanda, na mangalangu papalaku ya na mahamu, mang tanjina, dangu nyuta, nyuta mbu tapamalangu mu na badi. Tapindi ya badi, la palaku ya na mahamu dangu na matubangu, la hangga na i Miri Ala. Ba tapaluangu dangga angunda, nuna pani maundungu, na papatakana i wunangu Hapanya. Na hilu iana, na pani painggitunya, papanamunja, ba na patakanja, paraina i Hapanya, hanggangu la Yeruhalem. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na tubangu ba malangataka ya, da makuaha, dangu da matanggu mbuatangu. Da mapairungu la anggama, dangu mbu da wunangu, da palaku ya na mandahamu, dangu da kapil. Langataka ba da pamakia ya i Miri Ala na mapindiha nyuda, la pakanyuru ya na tau dangu handaka pamayila ya rakyatu na pakapipida. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na ngalanya na ratungu dangu na hanggamaru, na makawunga bunggahuya, na hadana ba dira mbangatuya, ba na panamunja i Miri Ala. Takala hambeli mbangatuna na ruku lurina na banjaru. I Miri Ala, naingumana ba na patakanja hi lupa la pamonunya. Na panggauru dangu na pandulangu na i Miri Ala. Na hawanjiru manya tumbunu ya ka nggara pia ya na mapalaku ya na mahamu dangu na matubangu la rehina na nda piakuna na mapairungu. I Miri Ala, na karaha manumaha, amatuna ba na karahaha da banjaru la Ethiopia dangu da Israelu, da maluri karadaku dangu da maluri tuturu la nyuna. Na handaraku panamu na i Miri Ala. Naingumana, ba hanimanuna, la mbundabana, na mapamukarungu papalakuya na mahamu, na matubangu la lurina. Amin. Hupuna la ia, na pulu na padihanda, la rehina ia, mala wa tamaya. Dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga, hala manya ka la patingu rongu na pulu pia ka li panaung, mata arwa Miri, kondu tundaki pira ma manwa rukama dangu nanga matuang. Lupa nggara bia na palaku ma la da luri ma, ba pawadi eti ma, la pakataku manunya, amatuna na pulu na parongu ma. Tamu na Miri ma, i Miri Yehu Karitu. Ma monunggau, ma karaikau, Dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Amin. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Ambu marua mbadu la palike, subscribe. Dangu matawa, ba ta pangalanya na paihanda. La rehina iana, la angu mbuhanda mbu na badaka. Na tau na mapawai la i Miri, dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu, nyuta ba ta mariangga padulangu, la dalu ba ta bua baru ya na pulu na i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa, ka na papurunda wai mangolung wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.